Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bu lăm lu bơ̆n kư̆m đơ̆ng đêl đei minh wơ̆t ưh kơ kĕ jei. Rŏ lăng, jơ̆ dôm tơdrong pơdrơ̆ng ưh kơ trŏ, dôm tơdrong rơdu lăm đon lui, dah phŏ 'noh jơ̆ hngah kơ Kră Yang hăm nơ̆r pơma păng pơm tơ'bôh đơ̆ng kơdih kâu. Đơ̆ng lăm dôm tơdrong ưh kơ kĕ jei, lu bơ̆n đei tơchĕng kơdih kâu ưh pă trŏ wă đei Kră Yang yua dơ̆ng bơih. Mă lei, nơ̆r Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n băt khan tơdrong 'mêm păng jơhngơ̆m 'mêm mơnat đơ̆ng Sư oei tih hloh kơ dôm pơ̆k huŏng nhen thoi trăp hloh đơ̆ng lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 2 khei 11, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Wendy O'Rourke, kơ̆l 'bai Kră Yang ngăl juăt kơ yua. Lu bơ̆n ngăl tơchĕng dôm kơ bơngai đei chih lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei jơ̆ dôm lu bơngai gĭt kăl dêh păng mơsêh. Mă lei, tơpă lu sư kư̆m lăp jơ̆ kon bơngai hmă đĕch thoi lu bơ̆n dang ei. Mă khan lu sư oei đei dôm kơ rơdu, đei hơgăt păng pơ̆k huŏng, mă lei lu sư oei đei 'Bok Kei-Dei yua. 'Bok Pêtrôs jơ̆ minh tơdrong tơ'bôh rơđah hơdăl. Hăm 'bok Yakơ păng Yôhan, sư jơ̆ minh lăm dôm bơngai pơhrăm hơdai jê̆ hloh đơ̆ng Yang Yêsu. Sư bơih jơ̆ bơngai blŭng a khan: Ih 'Bok Krist, Kon 'Bok Kei-Dei mă arih ling lang. Mathêu chăl 16 trong 16. Tơl tơwih, Yang Yêsu khan: Ơ Simôn, kon Yôhan, ih hiôk tơpă, kon bơngai ưh kơ đei tơbăt kơ ih tơdrong noh ôh, 'Bă Inh mă oei tơ plĕnh ti đĕch tơbăt kơ ih tơdrong noh. Ơ Pêtrôs, Inh wă khan kơ ih, ih thoi lĕ kơ tơmo kŭk. Kơpal tơmo kŭk noh bơih Inh wă pơm hnam Inh. Hnam noh wă khan lu bơngai lui kơ Inh. Na dôm lu yang kơnê̆ ưh kơ kĕ blah lu bơngai lui noh ôh. Mathêu chăl 16 trong 17 păng 18. Mă lei, đơ̆ng rŏng kơ noh, kơplah Yang Yêsu đei tơbăt ăn kơ lu bơngai pơhrăm băt khan Sư gô chu pŭ pơmat tat păng gô chu lôch, na Pêtrôs krao Yêsu weh ataih 'biơ̆, sư wă khă Yêsu, yua kơ Yêsu pơma thoi noh hei. Pêtrôs khan: Ơ 'Bok, apinh 'Bok Kei-Dei 'nĕ ăn truh kơ Ih tơdrong noh. Mathêu chăl 16 trong 22. Mă lei, Sư hue lăng tơ Pêtrôs păng khan: Ơ Satan, jăk kơ e mă ataih đơ̆ng âu. Inh wă pơm kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei mă e pơgăn. E ưh kơ tơchĕng kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei ôh, e tơchĕng kiơ̆ kơ kon bơngai đĕch. Mathêu chăl 16 trong 23. Lăm măng jơ sŏng sa tuch luch, Pêtrôs păng hăm lu bơngai pơhrăm pơjah hăm Yang Yêsu khan: Mă đe wă pơlôch inh hơdai păng Ih, inh kư̆m kuă kơ sơngah ôh. Mathêu chăl 26 trong 35. Mă lei, lăp dôm jơ đơ̆ng rŏng, sư đei sơngah kơ Kră Yang pêng wơ̆t, jơhngơ̆m pran kơdih sư đei pơchah răm đĭ. Mă lei, 'bok Pêtrôs ưh kơ đei tơlĕch đơ̆ng tơdrong bơ̆ jang, jơhngơ̆m 'mêm mơnat tih hloh đơ̆ng Yang Yêsu đei tơ'bôh lăm Yôhan 21. Kơplah Kră Yang đei pơklaih sư păng pơjao tơdrong tơtă wei rong kon triu Kră Yang kơ sư. Pêng wơ̆t Yang Yêsu jet: Ih hăm 'mêm kơ Inh? Thoi noh Pêtrôs jing sơngon klih kơ Yêsu jet sư pêng 'măng bơih. Na Pêtrôs khan: Ơ Kră Yang, Ih băt tôm tơdrong, tơdrong inh 'mêm kơ Ih, Ih băt mơ̆n. Yêsu khan kơ sư: Lei ih rong triu Inh. Mathêu chăl 21 trong 17b. Truh năr giĕng Păngtơkôt, lu bơ̆n đei 'bôh tơdrong tơplih rơđah hơdăl kơ 'bok Pêtrôs kơplah sư đei 'bĕnh blai Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Sư pơ̆n nuih dơ̆ng 'bơ̆t anăp tơpôl lơ, bơtho Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng kơ kơdih dôm lu bơngai đei pơ̆ng kơ đinh Yang Yêsu. Tơdrong Jang chăl 2 trong 23. Đơ̆ng rŏng kơ noh, sư pơtrơp chông anhăk khul bơngai lui pran kơtang, pơm lơ tơdrong mơsêh mơyang lăm anăn Yang Yêsu, păng chu yom kiơ̆ nơ̆r krao đơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'măn ăn kơ sư jơ̆ ră roi Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng kơ kon pơlei tơmoi. Athei pơlong tơchĕng tơdrong truh krưp đơ̆ng lu bơngai lui kơplah lu sư mơ̆ng kơtơ̆ng roi tơbăt pơtao Hêrôt rôp Pêtrôs, wă pơlôch sư nhen thoi 'nao pơlôch Yakơ. Buăl gơh tơchĕng khan Pêtrôs gô hiơ̆k bơngơ̆t păng hli tơrơ. Mă lei, na truh măng ei tơ lăm hnam phak, noh đe oei chô̆ Pêtrôs păng tơlei glang mam 'bar dăng. Sư oei tep đei linh gak, minh 'nu gah 'ma, minh 'nu gah 'ngiĕo. Tơ 'măng hnam ei kư̆m đei linh gak mơ̆n. Pơtao Hêrôt athei lu linh gô pơgê dơning tơlĕch sư, yua kơ 'bok pơtao wă pơlôch sư bơih. Tơdrong Jang chăl 12 trong 6. Lu bơ̆n lăp gơh băt khan 'bok Pêtrôs đei đon lui kơjăp anih Yang Yêsu iung arih. Dĭng truh tơdrong lôch ưh pă đei pơm kơ sư hli tơrơ. Yua kơ đơ̆ng tơdrong noh, đơ̆ng rŏng sư đei chih khan lăm kơthơ đơ̆ng kơdih khan: Bơ̆n athei pơjao kơ Sư dôm tơdrong bơ̆n sơngon jơ̆l hăt phăt ol, yua kơ Sư wei lăng bơ̆n. Pêtrôs 1 chăl 5 trong 7. Tơpă, lăm măng tơ anih phak măng mu, Pêtrôs tep blek dĭng mah truh tơ minh 'nu linh jang đei teh lăm kơting jơmir, wă râu tơiung sư, păng chông sư lĕch hlôi đơ̆ng hnam phak. Kơplah 'bok Pêtrôs năm tơ hnam bơngai lui oei akŭm hơdai păng krao khan, minh đĭch đam drŏ kăn adruh anăn sư Rôđơ, kơtơ̆ng nơ̆r sư, hiôk chơt mah hiơt kơ pơih 'măng păng lê̆ sư dơ̆ng tơnguaih kơdur. Mă lei, kơplah duch ei roi tơbăt, dôm lu bơngai oei đĭ jơhngơ̆m krao khan đei ưh kơ lui, na khan kơ duch adruh ei: Băt ih wơnh bơih ih âu. Mă lei duch adruh ei khan tơpă, na lu buăl sư khan: Đei linh jang 'lơ̆ng mă wei lăng sư đĕch, ưh kơ 'blep kơ Pêtrôs kơ lĕ. Tơdrong Jang chăl 12 trong 15. 'Bok Pêtrôs pơtrơp wei tơdrong jang pơgơ̆r lăm khul lui chăl 'noh, păng chih 'bar kơthơ mă truh tơ dang ei oei đei pơlung lu bơ̆n. Lăm dôm kơthơ mă lu bơ̆n krao jơ̆ Pêtrôs 1 păng Pêtrôs 2, sư ngăl đei tơ'blŏk truh kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat păng Kră Yang mơnat ăn. Yua kơ kiơ? Yua kơdih sư hlôi mơn đei jrŭ să dôm kơ tơdrong 'noh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, jơ̆ Tơ'ngla ưh kơ đei achăng sư kơplah sư pơ̆k huŏng. Păng 'Bok Kei-Dei kư̆m ưh kơ layơ achăng lu bơ̆n. Lăm năr 'nâu, athei năm hăm Sư tơbral tơdrong yoch, mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Sư khan lăm jơhngơ̆m, mơn đei tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong mơnat ăn đơ̆ng Sư. Păng apinh Sư tơgŭm lu bơ̆n arih minh chăl arih Yang Bơhngol 'Lơ̆ng lăp đon, na wă kơ lu bơ̆n gơh pran kơtang yak năm tơ anăp hăm tơdrong kơnăl tơpă, khan kơdih oei oei lăm tơdrong mơnat ăn đĕch păng tơdrong tuh pơgang 'bâu phu đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, wă ră roi hloi tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Sư kơ teh đak. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, jơ̆ Tơ'ngla iĕm dim păng 'bĕnh tơdrong 'mêm mơnat. Lơ wơ̆t kon đei wih rŏng hăm tơdrong 'mêm Ih, păng ưh kơ arih 'lơ̆ng tôm kơ Ih. Mă lei kon băt kơ Ih ưh kơ achăng kon. Mă lei oei ăn kơ kon jơ năr păng tơdrong mơnat ăn wă kơ wih brŏk. Lăm năr 'nâu, kon apinh tơbral dôm tơdrong yoch glăi păng apinh Kră Yang pơklaih kon, wă kơ kon đei Kră Yang yua păng wơh bơ̆ jang kơ tơdrong jang Ih. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tơdrong mơnat ăn đĕch păng jơhngơ̆m 'mêm mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei oei rơkah rơkai kơ dôm bơngai bu wih brŏk tơbral hăm Sư. Mă khan lơ tơdrong rơdu păng pơ̆k huŏng, mă lei 'bok Pêtrôs oei đei Kră Yang huay kơ jô̆ yo păng yua wă wei rong triu Sư. Dang ei, tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng Sư oei rơkah rơkai păng tih hloh kơ dôm tơdrong yoch glăi dah rơdu đơ̆ng lu bơ̆n. Buăl oei oei lăm tơdrong hli tơrơ păng mơlâu hă? Buăl tơchĕng Kră Yang gô ưh kơ layơ yua kơdih bơih hă? Athei năm hăm Sư lăm jơ 'nâu, wă kơ Sư huay kơ jô̆ yo păng tuh tơ'bĕnh kơ buăl hăm tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong mơsêh mơyang Sư. Na wă kơ buăl kư̆m đei pơjao tơdrong tơtă pơm kơdranh gah Sư tŏk bŏk teh đak 'nâu. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.